اے میٛٲنیو ٹاٹھیو بچو، أسۍ ٲسۍ پنٛنِس کٲشرِس منٛز سبق پران رانی جشومتی۔ اَسہِ پوٚر راتھ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ دامودر آو ہلاک کرنہٕ، قتل کرنہٕ، کرشن جی سٕنٛدِ فوجہِ پٮ۪ٹھ ییٚلہِ تٔمۍ حملہٕ کوٚر، اَمہِ برونٛٹھ اوس تٔمۍ سُنٛد مول تہِ ہلاک آمُت کرنہٕ، تہٕ ییٚمِس رازٕ آدِ گونند ٲسۍ ونان۔ تہٕ پتہٕ گٔے مُلکٕچ حالت تِتر بِتر۔ فوج تہِ ہیوٚتُن چھل چھانٛگرِ گژھُن، امیٖرن وزیٖرن لٔج ٹھم ٹھم، أسۍ نہ أسۍ بنَو اَتہِ بادشاہ۔ تہٕ اَمہِ ساتہٕ روٚٹ رانی جشومتی حکوٗمت۔ وۄنۍ وٕچھو أمۍ کَتھ تدبرس ہیٚژ کٲم۔ تُہۍ پھِرِو پننہِ کِتابہِ ہُنٛد صفہٕ نمبر 83، أسۍ کرو أزیُک سبق شروع۔ رانی جشومتی ہیٚژ تدبرس تہٕ دانٲیی کٲم، وفادار فوجی سردار تہٕ مُلٲزِم لایہِ أنِتھ سنبھولُن تخت۔ رانی جشومتی ٲس واریاہ مُدبِر تہٕ واریاہ دانا۔ أمۍ ہیٚژ دانٲیی تہٕ تدبرس کٲم، أمۍ أنۍ پنٕنۍ وفادار فوجی پانس نِش، تِمن ہیوٚتُن اشورٕ مشورٕ تہٕ سنبھولُن یہِ اقتدار، یہِ گورنمنٹ، یہِ حکوٗمت، یہِ بنے اَتِچ رانی۔ رازٕ دامودر سٕنٛدِ مرنہٕ پتہٕ زاو تس نیٚچو، جشومتی کوٚرُس بال گونند ناو۔ ییٚلہِ رازٕ دامودر قتل آو کرنہٕ، ییٚلہِ تٔمۍ کرشن جیَس پٮ۪ٹھ حملہٕ کوٚر، تہٕ سُہ قتل گژھنہٕ پتہٕ زاو تٔمِس نیٚچو، تہٕ اَمہِ ساتہٕ کوٚر أمۍ رانی جشومتی تٔمِس ناو بال گونند۔ جشومتی ٲس سٮ۪ٹھاہ دوٗر اندیش، تَمہِ کوٚر یہِ ستہٕ زاو نیٚچو ولی عہد مقرر تہٕ پانہٕ روٗزٕس سرپرستی کران۔ یہِ ٲس واریاہ دوٗر اندیش، واریاہ مُدبِر، أمِس اوس واریاہ تجرُبہٕ، تہٕ أمۍ بنوو پنُن ولی عہد۔ اَمہِ ساتہٕ حکوٗمت چلاونہٕ خٲطرٕ کوٚرُن نامزد پننُے نیٚچو، تہٕ پانہٕ روٗز تٔمِس سرپرستی کران، پٮ۪ٹھٕ روٗز پانہٕ تٔمِس ہیٚچھناوان۔ سُہ ییٚلہِ 15 وُہُر ووت، اَدٕ کوٚرُن تَس تخت تہٕ تاج حوالہٕ۔ ییٚلہِ أمۍ سُنٛد نیٚچو، ییٚمِس ناو اوس بال گونند، ییٚلہِ سُہ 15 وُہُر وٲنٛسہِ ووت تہٕ کوٚرُن أمِسٕے یہِ حکوٗمت حوالہٕ، بنووُن سُے ایڈمنسٹریٹر۔ جشومتی روٗز 15 ؤرین حکوٗمت کران، تہٕ اَمہِ طریٖقہٕ کٔر جشومتی تہِ 15 ؤرین برابر حکوٗمت۔ ٹاٹھیو بچو، اَز گوٚو یُتُے، اَسہِ نِش گٔے اجازت، پگاہ کرو تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ مُلاقات۔ خُدا حافِظ۔